हाँ, हाँ, ए बहू, ए लाली, एक कप चाय बनाइए बेटी। अच्छा, मेरे पे ते पिएगी चाय? डट जा तन्नक, तुझे अभी पियाऊंगी कॉफी बना के। जब तो घर ते काढ दी, छोटी के धोरे चली जा। ए बनाइए, ए बनाइए बेटी, तेरा राम जी भला करे। हाँ, हाँ, ए मेरा तो सांस उखड़ ग्या बेटी, बनाइए। ना, मैं ना बनाऊं, काम धंधा तू सारे दिन उसका फूक के और चाय पिएगी मेरे पे ते बनवा के। मेरे बस की ना है, छोटी के धोरे चली जा, ऊ दे देगी चाय बना के। अच्छा बेटी, ले चलूं, ए देखूं, वाई बनावेगी। ए बेटी, ए कहाँ कू चली गई यू? ए बेटी, एक कप चाय बनाइए। ए, ये तो घर में भी ना दिखती। ए, कहाँ चली गई तू? हाँ, क्या बात है? ए, के बात होती बेटी? हाँ, आज दिखे मेरे पे तो बोला भी ना जा रा। ए, जरा सी चाय बना दे लाली, एक कप ए बनाइए बेटी। हाय, हाय, हाय। मुझे फुर्सत नहीं है, अपने लड़के से बनवा लो चाय। ए, वो कहाँ है यहाँ? तो अपने आप बना लो। ए, मेरी हिम्मत ना पड़ री बेटी, ए बनाइए बेटी चाय। हाय, ए एक कप बना के दे दे लाली। मुझे नहीं आती चाय वाय बनानी, बड़ी बहू के पास जाके पी ले चाय कॉफी दोनों। ए, ऊ भी न्यू ई कह रही है बेटी, ए बनाइए। तो मैं क्या करूं, मैंने नहीं देनी चाय। हे भगवान, हे मुझे के पता था, हे यू बुढ़ापा इतना बैरी आवेगा। हे मैं तो न्यू सोचू थी, दोनों बेटे हैं, बहू आ जांगी तो मेरी खूब सेवा करेंगी। ए बेटी, ए तेरे पे एक कप चाय ना बनती है तो तू मेरा एक काम कर दे बेटी। क्या काम? ए, तू मुझे एक अठन्नी दे दे। क्या करेगी अठन्नी का? ए, अपने सिर में मारूंगी, करती के। ए, मेरी वा तमाखू की डिब्बी थी ना, वा खेत में रहगी आज। वा तमाखू की डिब्बी ल्याऊंगी, मेरी हुल्लास की डिब्बी है ना वा। मेरे पास नहीं है अठन्नी वठन्नी, मेरे पास कहाँ से आए पैसे? ए, पैसों को कौन सा मैं तेरे से 100 का नोट मांग री हूँ, एक अठन्नी तो मांगू हूँ। मेरे पिताजी ने इतना धन दौलत दिया, उसको बरत लो ना। ए, ऊ धन दौलत तो छोरा कब्जा के बैठगा, मुझे किसने दी है अठन्नी? लड़का किसका है? लड़का भी तो तुम्हारा ही है। ए, छोरा तो मेरा ही था, पर तन्ने सापण ने ले लिया। अब मैं किसके धोरे जाऊं? बड़ी के पास चली जाओ ना, वो पिला देगी जूस अनार का। हाय, ए, अब मैं किसके धोरे जाऊं? मेरे लिए तो तू भी ऐसी और ऊ भी ऐसी, दोनों एक थैली की चट्टी बट्टी हो। देखूं, ले चलूं, उसके धोरे जाऊं। हाय, हाय, ए बहू, ए बेटी। हाँ, के कह है? ए न्यू मतना बोले बेटी, ए मैं न्यू कहूँ हूँ, ए मैंने थारा कुछ बुरा कर दिया? ए मैं तो तेरे धोरे एक काम आई हूँ। के कहे, जल्दी बता। ए कदी तो सोले माथे बोल लिया कर। तू बहुत सोले माथे बोली थी मेरी गैल। ए मैं के तो मैं बुरा कहूँ थी, मैं तो थारे खातर छोह में आया करूं थी। ए मेरी बात सुन ले बेटी। के कहे, तावली बता दे। ए मैं न्यू कहूँ हूँ, मुझे एक अठन्नी दे दे। के करेगी अठन्नी का? ए अपणी नाक पे धरूंगी, ए मेरी वा हुल्लास की डिब्बी खोगी, वा ल्याऊंगी। अच्छा, हुल्लास बिना तुझे सरता ना है के? के करेगी हुल्लास का तू? कोई जरूरत ना हुल्लास पुल्लास लाने की, मेरे धोरे ना पैसे। ए चल, हुल्लास की तो मैं टाल करूंगी, पर तू एक काम कर बेटी। के? ए मेरे पे दिखे चप्पल ना है, मेरे पाँवों में खोब लग्गी आज, मुझे तू पैसे दे दे, मैं चप्पल ल्याऊंगी। हाँ, चप्पल ना, तेरी खातिर ऊंची ऊंची एड़ियों की सैंडल ला के दूंगी तुझे। ए सैंडल का ला के मैं के करूंगी? उसके धोरे जा, ले ले, उई बड़े घर की बेटी, ऊ पहरावेगी तुझे लिबर्टी की चप्पल। अब बुढ़ापे में पहरेगी नवी नवी चप्पल। हाय, ए मेरे बुढ़ापे में बड़ी मुश्किल आई, ए मेरी बड़ी दुर्गति हुई, अब किसके धोरे जाऊं? हाय, बड़ी मुश्किल आई मेरी गैल तो। हाय, ले छोटी के धोरे चलूं। हाय, हाय, ए बेटी, ए बहू। ओहो, आज तो बड़ी मीठी बोली। ए मैं तो मीठी बोलूं सदा, ए मैं किसके बुड़के मारूं? तम दोनों ई पाड़ खाने को आओ हो। हाँ, क्या चाहिए तुझे, बोल। ए, तू तो ऐसे कह रही है जैसे मुझे कुछ चाहिए, मैं जब ही बोलती हूँ। और क्या, जब कुछ काम होता है तभी बोलती हो, बिना काम तो मुझसे बात नहीं करती। ए बेटी, तू सुने तो मैं कहूँ। हाँ बोल, क्या है? ए बेटी, न्यू कर, या तो तू मुझे पैसे दे दे या मुझे जूती ला के दे दे। दिखे आप पहराऊंगी नहीं तो, और मेरे पाँवों में बेटी कांटे चुभे हैं। हाँ हाँ, अभी बूट लेके आती हूँ तेरे लिए बाटा के। एक काम कर, मोची के पास चली जा, वो एक आध जोड़ी पुराने जूते दे देगा तुझे। ए, उनके क्यों चली जाऊं? रे कमाऊं तो मैं थारे और जूती पहरन चली जाऊं उनके। दिखे मुझे 16 साल होगे रांड हुए, और आज तक मैंने गांव में माड़ी सी बदनामी नहीं ली। तू ऐसी वैसी बात मतना समझिए, कदी न्यू सोच रही हो। हे भगवान, अब मैं कहाँ जाऊं? मुझे तो कुछ दिखाई ना दे रहा। कुएं में पड़ के मरूं या झोड़ में गिर के मरूं। ले बस एक उई रह रहा है, राजेश के ताऊ धोरे जाऊं, उई कुछ राह बतावेगा, ले चलूं। राजेश के ताऊ, राजेश के ताऊ। राजेश की माँ, मगर आज कैसा आना होया? बस के बताऊं राजेश के ताऊ, बड़ी दुखी होके थारे धोरे आई हूँ। के बात हुई? बस बात के हुई, मेरा तो कहीं ठिकाना ही ना है। मैं कुएं में गिर के मरूंगी, कहीं जान दूंगी अपनी। क्यों? क्यों के होती, रोटी खान बड़ी के धोरे जाऊं तो छोटी के धोरे भेज दे, छोटी के धोरे जाऊं तो बड़ी के धोरे भेज दे। तम ही बताओ, मैं कहाँ जाके मरूं? ओहो, राजेश की माँ, तू तो बालकों के खेलने की गेंद होगी। बताओ, मैं के करूं? एक एक पैसे को तो मैं मोहताज होगी। जो पैसे पेंशन के मिले, जौण सी के धोरे जाऊं, वाई खोस ले। मका ऊ छोरा कहाँ गया राजेश? छोरा के, छोरा तो जिस दिन ते उसकी गैल फेरे पड़े हैं ना, ऊ तो उसी का हो गया, उसी का बण गया गुलाम। अच्छा रे, ऊ छोरा भी समझाणा पड़ेगा तो फिर तो। समझाओ, या तो कोई तुम रास्ता बताओ, और नहीं तो मैं तो कुएं में पड़ के मरूंगी। तू एक बात सुन ले मेरी। हाँ। यू तो आजकल सारे समाज में विघन फैल रहा। अच्छा। यू इनका कसूर ना है। के करूं, थारी शर्म लिहाज तै टिक री हूं मैं, अर नहीं तो कदी की जान खो देती मैं अपनी अब लो। न्यू कर, तू मेरी एक बात सुण। हाँ, के? सुन तो ध्यान ते। ना रहा शर्म का खोज, यू कैसी हवा चाली। एक नया चाला और काम करके आवे छोरी, भुंडे भुंडे राग गावे, भद्दी भद्दी बकती कोरी। बाप भाई बैठे देखें, बदी के मां चूर होरी। आंख्यां देखी, कान्नां सुन ली, बहुओं में भी नुक्स पाया। घरां बैठी दिद्दे काढ़े, कह बुढ़िया नै खून खाया। अर बेरा ना कद रांद कटे, इस पापण का ना काळ आया। सुन रही के? हाँ, सुन रही हूँ। बहू आप मारती मौज, बिचारी बुढ़िया के नाथ घाली। ना रह्या शर्म का खोज, यू कैसी हवा चाली। देखे, एक बात सुन ले। हाँ। चल, कोई बात ना, फुटबॉल मतना बणे, बालकों के हाथ पांव जोड़ के अपणा टाइम काट ले, जो काट्या जा तो। ना तो एक काम कर। हाँ। तू फंड भर दे। हाँ हाँ, कुछ ऐसा ही उपाय बताओ तो मुझे, जिससे ये बाळक मेरी खातर पाणी करन लगे। अरे, तो बताण तो लग रहा हूँ, तू सुणेगी जबी तो। हाँ, बताओ, सुन री हूँ मैं सारी। तू फैल खप्पर रच दे। हैं? ऐ की वह की बात करण लग। अच्छा। अरे हाँ, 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 हू, हू, हू करके ऐसे फैल खिंडा दे, अक जो वे न्यू सोचे कि इसमें तो कोई भूतणी बड़गी दिखे। अब इस बात का भी तो डर लगे है कि लोग बाग न्यू ना कहन लगे कि इसके बुढ़ापे में भूत बड़ गए। अरे, तू दुनिया की बात छोड़, दुनिया का के है, दुनिया तो सतरंगी है, कुछ कहे, कोई कुछ कहे, तू अपना काम कर जाके। ठीक है, मुझे थारा सहारा मिलेगा तो मैं फंड ही रच दूंगी। हाँ जा, तू अपने काम पे लग जाके, और उस छोरे को आ जान दे, आज उसके कान मैं खेंचूंगा। अच्छा राजेश के ताऊ, ले तो मैं जाऊं हूँ, पर तू न्यू करिए, मेरे पीछे पीछे आ जा तावला, कदी कुछ चूक चूक हो जा। अरे तू चल तो सही, मैं अभी आया तेरे पीछे पीछे।